Ehi là! Ciao, zia! Di qua, di qua, alla tua destra. No, devi girarti un pochino, zia. No. Ma mi te vedo speso! Eh, no, ma devi... Ma come fai? Dallo specchio della credenza? No, dove ci guardi? Eh, ma devi finire i nostri... Ah, l'è speo che lì te... Eccola lì. Ecote qua, Giuseppe. Sito pasà a catarme ieri? No, veramente no, no, no. Eh, parché no gh'era mia casa. Eh, bravo, parché volevo andar a la festa de la sparasina. Ah, insomma, allora. Col tempo che gh'era, no se semo mia andati a fidar. Semo andati a magnar da Nino Majoret. Ah, da Nino? Nino Majoret! Me lo ricordo mia, Nino Majoret. No, chi è Nino Majoret? No, l'ha lavorà 40 ani in manovia. L'ha fato 40 ani, si sta a far così. Ciamo Nino Majoret. Ormai gh'è rimasto sto tic qua, continua a far così. E fa, e ciamo Nino Majoret. Ah, ok, vabbè. E più ne fa anche a tempo. Anche. E quando el pasa de drio, ghe fa el rumor del tamburo. Ah, sì? Vabbè, ok. Vabbè, senti, poi che fa? Una meraviglia, lo aspettiamo al Bacanal, è stupendo. Semo andati a magnar da lu, dopo l'ha tirà fora le nose e le schisava lu. Col gombio. Semo stati lì. Sì. To sio l'ha volù zugar le carte, mi e so mojer semo andati a far un giro. L'è che dopo vien zo un brodo. Ah, sì? Ah. Che ero apena andata a la paruchiera. No, no, che disastro, e allora? Che la me aveva pontà su quei bigodini che aveva. Mamma mia. Una testa de cavei ris. Sì, beh, insoma. Fis. Sì, certo. Te avesi visto e basta. E quando so tornà a casa, pareva un pulsin moio ne gapa. Poverina. Dopo semo andati a tor la pisa al taglio. Sì. Ah, davvero? Da chi? Semo andati da Pino Carciofino. Ecco, immaginavo. Pino Carciofino. L'è ciamà così parché el ga solo quel gusto lì. No, adesso un gusto, ma dai, monogusto. E quando fa solo quel gusto. E se non ti piacciono devi toglierli, cioè. Eh, sì. Cosita lu tanto te ghe pesa. Ah, hai capito? E te spendi piasè. Vedi, vedi, vedi. Lazzarone, eh. L'è furbo. L'è furbo, sì. Ris. Ris. Fis. Eco, dopo semo andati a casa, caro Giuseppe. Sì. E me so fata na camamila. Ah, na camomila, mama mia. Sì. Me so fata na camamila col coso fiori Bonomelli. E quindi, eco, se te si pasà, no gh'erimo mia. Come stai, Giuseppe? Eh, ma bene, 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 ma sei sempre nichetoni, sei bene, bene comunque, grazie. Come stala la tua moroseta? Eh, sta bene, bene, sta, sì, la moglie comunque. Quando elo che te me regali un neodin? Eh, ma guarda, ma che siamo già a posto, eh, guarda. Che ogni tanto me insogno de ti, sto fagotin. Sì, ah, sto frugolino, che figa, eh. Bello, bello. Con la testa de cavei neri. Ecco, sì. Fis. Sì, certo. Ris. Ris, sì, certo, ok. Co sti oci neri. Neri, va. Ste pice che te va. Sì, ma cos'è, di Catania? E dopo struca i oci, struca i pugneti. Alora lo guardo e ghe dico: "Eto fato le cache?" Ma no, ma come rovinare la poesia così? Ma scusa, ma dai, zia, eri così poetica, così, adesso. Anche ti eri così, te sei... Sì, sì. Te imbrasa. Ah, davvero? Fagotino. Te struca i oci, struca i pugneti. Eh, sì, ok. Te ghe n'è impenidi de panolini. Sì, tanti. Bella, bella cosa. Te vegnei roso, fiso, miso. Vabbè, cambiamo discorso. Te ricordi che avevano vinto Pipo? Come? Cosa? Pipo. Pipo. Avevano vinto Pipo. L'ippopotamo? El popotimo, giuro. Ah, quello dei pannolini. Ah, quello dei pannolini, sì. Mama, quanti panolini che te scorciai. Mama, mama, sì, Pipo. Ah, mi dico che go da averghelo ancora, seto, Giuseppe, su in granar. Ah, sì? No. Ah, no buto via niente. Ancora lì. Vicino al vaseto, coi stronzeti su. Anche quello c'è ancora, non ci posso credere. E seto sa ho visto anche a Brio, che... Sì, sì. Te ricordi che te avevi vinto la bambola, la Susanna? Ah, quella dei formaggini. Mama, quanti formaini che... Ma che ricordi? Te avevi parfino el fià che sapeva da calzeti, Giuseppe, quanti formaini che te... E quando el postin l'è rivà, l'ha sonà el campanelo, eh, sì, quando aveva la scatola dentro, è rivà la Susanna, No. Te si corso soto, l'è descartà, te gavarè meso un minuto a gonfiarla. Eh, sì. Vabbè, insomma. Gheto ancora la pasion par le bambole gonfiabili? No, ma no, no, zia Lidia, no, adesso. Eh, sì, ok. Vabbè, ho capito, no, no. No, guarda, veramente no. E te ricordi quante brioche che te magnai? Sì, anche quelle, eh, buone quelle. Parché? Parché te volevi la bicoca. E se to pora mama no la te le crompava, te batevi i piedi e te rabiavi. Sì. E te strinzi i pugni, sì, che te vei roso, miso, miso, che da l'emosion te fasi el pisin doso. Ma ok, no, vabbè, ma per, grazie. Che momenti toccati, esatto, eh. Molto. Eto fato bel el pisin, Giuseppe? No, sì, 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 esatto. A posto, tutto a posto. Allora, anche di farlo quelo, belo, seto. Va bene, zia. E se te fa mal i reni, bei la solusion Schoum, seto? Schoum. Parché a volte l'è solo un pochetin de sabia, seto? Sì, certo, certo. Sabieta che la tension. Sì, ok. No terlo el pisin. No, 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 tranquillo, tranquillo. Vei catarme che te la dao mi la solusion. Va bene, va bene. Sì, sì, posso leggere? Adeso ghe n'è ancora due o tre cuciari. Eh, va bene, ok. Ciao, Giuseppe. Grazie. Ciao, zia, ci sentiamo presto. Vei a catarme domenica. Va bene, assolutamente, verremo, verremo, verremo. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, la Fal punto zero Serramenti.